Umanye bana bamatukhu kano khale bamanyi bindu biakhola ibi tawe, bamanyi ni shishi tawe. Ana beru yukunde noho yitse ni miro, miro. Bukutsa bo miro yobo, yobo, yobo. Bana ba cool kids khale bamanyi kakhola khwaka kweli. Bukutsa bo miro, miro ni chiakhahendera ni bakhayakho bakhakhurakhurakho. Nende chima chirikalanga. Miro khubetsaho nende khandi miro milulu. Miro milulu khandi nacho babola ni lunyasi. Naba nikhwekitsanga ni lunyasi lwa shina? Kosi kereretsakho makhuwa ke bikhulia bishimwa. Miro chienecho miro. Imalinya bahandika abundu khuluche nende nyola miro echo bwangu inzala indechi. Nachichi sasa. Ichindi chiatukha mpaka bakhurakhurakho mpaka chiene chiarangalala. Isaino kwarekera tsa bukutsa sasa, niwenya khubukutsa bumiro. Basi, ichi ni miro mihomo, shichiri milulu tawe. Miro milayi sana. Kho niwenya khumiro, niwenya khubukutsa bumiro. Basi, obe nomboleranga nabo nikhulererakho, nabo nikhukhaberakho. Ichi, yubu, yubu, yubu. Bukutsa obu, bumiro. Khale balala banyishi bamanya tawe. Cool kids sana sana bamanyakho shindu shiri tawe. Bikhulia bishimwa, bikhulia bishimwa. Ulolanga? Yobo, shiri khwe ya, shiri ndoro, yandikho lirana. Bukhomere sasa bwenji bulimo. Bwakhatondokha sasa bulimo sasa bukaseremo. Ulola kweli? Basi, nakhwekitsakho. Ukase, ulachire wikura. Noku, yuku ni murere. Murere ukwahendera sana. Indo inaitwa murenda. Kukila ni murere kwarulitsa bukutsa. Murere. Inaitwa murenda. Unasikianga mathe nipatie murenda. Tengeneze murenda, lakini kwahindira sana, kwayama sana, mpaka kwarulitsa bukutsa. Murere uku sasa wakhakunyola, murere uku wakhakunyola, mukhabe miro chiandulie amberi echo, wakhanyola miro echo, witse uremu likhubi. Mundu wanje, tsingutsa tsitsira halala sana, tsitsira khulala, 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 khulala. Kho yukunde ni murere. Khandi kune ikasi yakwo, ndakhaba nekhubolera amakhuba kene kosi mubikhulia, yani mubikhulia bishimwa. Mubikhulia bishimwa. Naba nekhulereranga murere kukhola kasi shene. Okhatsia hale tawe. Khushiretsa khumakhuba ke bikhulia bishimwa. Khushiretsa khumurere. Murere oku, yuku, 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 bukutsa bumurere obu. Bukutsa bumurere. Nirindi ni lisebebe. Lisebebe iri. Banyishi bari khulanga lisebebe, babolanga pumpkin leaves. Pumpkin leaves tawe, bola lisebebe. Ni lisebebe iri. Iri, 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 iri. Tsingutsa tsiakholera. Itsi ne tsingutsa tsiachira khwafwana bandu. Ne wa mahondo karulanga. Cool boys, yakhana khahondo khatikho. Nakho khashirikho khasimushe. Lakini kari kosi, yukundi yirindi ni lisebebe. Hasa lisebebe iri, wakhanyola lisebebe indi munyole mirecho. Uchinyole mbulayi bwene. Ai, mwana wanje, abushere yalomba tsa bulayi bwene akunaminye. Akunaminye bulayi bwene mundu wanje. Shisi lomba, shisi bwana, ukholomo shisi bwana, khalira khatsa bwana. Shikholomokha tsa nishitsia ushitsia, shikholomokha tsa nishitsia ushitsia. Yiri lisebebe, bayaya kabisa. Bayaya liakasa. Lisebebe. Unyola shindu balanganga inderema, inderema isano bachilanga ni fence. Wala manza kukula fence. Awa. Bikhulia bino bichira khufwana, khuli khufwana khuri. Iri ni lisebebe. Lisebebe liakasa. Wala lisebebe li. Lisebebe li, li, li. Khobola tsa bene, nukhobola polepole bende, ukhalaka bwana. Khumakhuba ke bikhulia bishimwa. Lisebebe. Lisebebe lirulitsa shindu balanganga lihondo, lihondo eri. Bandu bakhamanya lihondo nalieri. Lihondo eri. Bakharulitsakho babolanga pumpkin. Babolanga pumpkin. Muluswahili bo malenge. Malenge ama malenge, malenge. Malenge ama malenge, manyi baba, lakini ne lihondo liene sasa. Babola nutirekho tsore, nutirekho tsore lishiri khola lere basi, lilakunda. Kho neshiri ulali betsa liebisa lere liakunama bulayi bwene. So, wakhalachire lisebebe, wakhakhurakhurakho, alitsa likhurulitsira mahondo. Nairobi yakhana isano ukula masebebe, lakini nokanyola tsa mubunyishi. Khandi lisutsa abundu, lakini khulaba khulomalomakho makhuwa ke lisutsa baadaye. Isano khuberetsa khumakhuwa kumurere, miro nende lisebebe. Tsingutsa tsirindanga mundu muluya. Tsingutsa tsishimwa.